Mie denkjt et noch von, aus ekj een natta Benjel wia, 6 ooda 7 Joa oolt, dan kjrieech wie een Dach enne Post, kjrieech wie een Breef, doa wieren aule Sorten Bilda bowen. Doa wieren Bilda von Tieren, dee leet frakjt, dee hauden väle Kjap, dee hauden ekjelige Sales. Un de Diedunk von dän Breef, waut doa kjeem enne Post, daut wia, daut wie sullen doaraun denkjen, daut de Enj Welt meist hia wia, un dise Bilda, dee sullen bedieden dän Jäajenchrist, waut doa komen wudd. Aus een nata Schoowichsa, dan mott ekj sajen, dan haud ekj väl Angst. Ekj vestunt et nich un ekj gruld mie. Foaken hab ekj jewundat, woo wudd ekj mie jäajenstonen jäajen dän Jäajenchrist, waut doa komen wudd. Un ekj stal mie väa, soo sent doa väle Menschen, von dee soogoa auljewossne Mana un Frues, waut veleicht deeselwje Forcht han. Waut doo wie, wan de Jäajenchrist kjemt? Soo, en dise latste Wäakj en Enj kjikj wie en onse Morjenaundacht en de Kjoakj, dan kjikj wie nu, waut sajcht de Bibel von dän Jäajenchrist? En 1. Johanes Kapitel 2, Varsch 18 sajcht et, es dit: Kjinja, de latste Stund es hia, un jie haben jehieet, daut de Jäajenchrist komen woat. Doa sent nu aul väl Jäajenchristen jekomen. Doawäajen weet wie, daut de latste Tiet hia es. Soo, waut Johanes sajen deit, es, daut es nich bloos, daut de Jäajenchrist komen woat, oba väle Jäajenchristen sent aul hia. Nu, waut meent hee doamet? Wan wie wieda kjikjen, dan sajcht hee en Varsch 22, wäa doa sajcht, daut Jesus nich de Christus es, es daut nich een Läajna? Un wäa dän Voda un dän Sän nich aunerkjant, daut es de Jäajenchrist. Soo, dan en aundre Wieed, waut hee sajen deit, es, wan doa Menschen sent, waut doa sajen, daut Jesus Christus es nich de Erleesa, wan doa Menschen sent, waut doa sajen, daut Gott es nich woa, wan dee Gott un Jesus nich aunerkjanen doonen, dan oabeiden dee eefach jäajen daut Evangelium, dan oabeiden dee jäajen Gott. Un dit sent de Menschen, dit es de Enstalunk, waut Menschen droagen, waut Johanes sajcht, dit es de Enstalunk, dit es de Jeist, dit es de Jäajenchrist. Un onse Enstalunk doajäajenäwa es dan foaken mol, dan well wie an dän Plauz saten, well wie an sajen, woo oajch dee sent un woo rajcht wie sent. Oba de Werkjlichkjeit es, dit woat uk nich schaufen. Dan froag wie ons dan, oba waut saul onse Enstalunk sennen, wan wie dän Jäajenchrist dan trafen dan? Wan wie dan bloos wieda läsen en dänselwjen Kapitel, dan läs wie en Varsch 26, daut wie sellen ons aun dän Gloowen, waut hee ons jelieet haft, aun dän Gloowen von Jesus Christus, doa sell wie ons aun fausthoolen. Noch wieda kjikjen en Varsch 28 un 29, dan sajcht hee: Leewe Kjinja, bliewt en am. En aundre Wieed jesajcht, bliewt en Jesus Christus. Hoolt jun Vebintnis met Jesus Christus. Rät met am. Unjastalt junt am. Siet am unjadon en aules, waut jie doonen. Wie derwen ons nich oppräajen äwa waut de faulsche Lia es. Wie motten bloos secha moaken, daut wie onse Lia, daut wie onsen Gloowen buen doonen en Jesus Christus, aunhoolen aun waut daut Evangelium ons lieren deit. Ekj saj, ekj weet nich, aus du die noch mol soo befinjst, daut du die gruelst äwa de Tookunft. Ooda veleicht gruelst du die äwa dän Jäajenchrist, woo woat et sennen, wan wie am bejäajnen doonen? Ekj well die Moot toospräakjen. Lot die nich oppräajen. Daut es nich needich. Unjastal die Gott. Hool die faust aun Jesus Christus. Binj die faust aun daut Wuat Gottes. Lot daut tusich woaren en dien Hoat. Lot die von dän Heiljen Jeist leiden un dan woascht du Ru finjen en Jesus Christus. Ekj sie Henry Redekop fa Korte Aundachten.